अरे धीरे, धीरे। आराम ती, आराम ती, आराम ती। का, का, शौकीन भाई? हाँ। का, क्यां लई जा रा नी, सुमित ने क्यां लई जा रा? अरे, हॉस्पिटल में लई जा रा। का तो अबार तो अने अस्पताल ती इलाज करीन लाया, ई पाटा टाटा बांदीन लाया ना, फेर क्यां लई जा रा अने? अरे, अबार तो खाली वो आंगरी में गुमड़ी वई री थी शरू बार तो। अब आपां तो मैं ती लई ने आई रा था जो यो रोड कतरो खराब है, अणमें ठेसी का लाग्या, बड़ाइंग बड़ाइंग देने कण कर दी, हड्डियां टूटी गी माई का। थारी बारी थारी, यो तो लफड़ो पड़ गयो। ने अगर अणी रोड पे फेर अस्पताल बतावा लई जाओगा तो अबे तो ओम शांति ओम वई जागा। कई मने फोटो खेंचणो पड़ेगा, स्टेटस भी नाखणो पड़ेगा अणरो। हाँ, वो तो वा तो समस्या है, पर अब थर्माकोल की व्यवस्था करनी पड़ री। थर्माकोल में पैक करीन लई जावांगा, आपणे फ्रिज कूलर लई जावां कोनी वैसा। अच्छा, अरे मेरे थर्माकोल मेलीन, वस में अने बैठा दो भाई। बस, पैक करीन ढक्कन लगई दांगा ऊपर ती, जो सेफ चल जागा। हाँ, नी, नी, वो भी सही है। नी तो एक और जुगाड़ वई सके। कई? वो मरिया बाद लाश लई जा कोनी चार-पांच जणा तोकी ने वो। हाँ, वो हाँ। राम नाम सत्य, वई तरे अने बेठी ने अई तरे लई जाओ, पालकी करी। अरे, पर पाछा वाला चार-पांच जणा ने कुण तोके यार? हाँ, यो तो वजन की तोकी रुक, यो नी गालो तोका वजन है नी। तो। यो माथा में लागी ज्यादा, देखा जो मेरे एक्सरो करायो, ये हमज में नी आई रो, कई कई दिक्कत आई री है। देखा। यो, यो कशा माथा रो एक्सरो यो? अरे कोनी, यो माथा रो एक्सरो नी है यो। यो साती रो एक्सरो है, कई पसलियां नजर आई री है बन्ना। पेला तो ठिकाणो पाड़ लो के एक्सरो कारो कराणो। हैं? माथा री जगा साती रो एक्सरो करई लाया थे। साती रो एक्सरो दई दो कई? हाँ। आ तो मार बेटा डॉक्टर साहब ए एक्सरो किदो भी कई, पेला रो पड़्यो तो को दई दो मने। वाह बे, लई जाओ अने। यो टेकड़ू टेटे कर तू कर लियो तो अने डबी लई जाओ। बस, बस, लई जाणो पड़ेगा। सरा, यो हाथ बांध राख्यो। का यो, लागियो ने हाथ में नी, यो हाथ का बांध राख्यो? मतलब, यो बंच्यो खाली अण में, आखा में। अच्छा। बाकी सब भांग ग्या, यो तो खाली इने सेफ राखणो पड़ री, तो यो भी आगा बात हो गई। अरे तो थे अणी कुलताना बिलेसरी वेलारा वाली वाट पे कां लई जा रा अने? तो क्यां लई जावां तदी? मेरे खेत वाली वाट पे लई जाओ नी, बाई वाला कुड़ाड़ी वई ने लई जाओ ने, हेड़े हेड़े खेत रे। अरे हाँ यार भाई, तो ये टापू टाप वाट है नी यार, वो तो हाँ, कंप्लीट है। डंपर नी रे, बड़ा बड़ा रेत रा भरीने। अरे वाह यार, वैसे डिवाइडर ने अच्छी हरियाली ने वाट 1 नंबर या तो ये। वो तो अणी मेन रोड पे अबे लोगां ढांडा जाणो बंद कर दो, आपी तो मनक हां। अरे हाँ यार, वो तो अंडा वो तो कह रो हूँ, मेरे वाली वाट पे निकरी जावां, मैं तो आऊँ मत, वहाँ तो कई है कि थोड़ा दिन बाद कूड़ा खोदेगा के, हाँ। तो आड़ा होल लगई ने पानी निकालांगा, तो उनारा में पानी छोड़ांगा वहाँ से। हाँ, बस या तो बेन वई जागा पे। चलो। हाँ, चल, चल, लई जाओ, धीरप लई जाओ, है नी? आई तो धीरप, धीरप। फोन लगई दूं पेला। हेलो। हेलो। हाँ, शौकीन भाई। मूं निकरी गयो हूँ, है नी? रेडी रीजे तू। निकरी गया हो? अरे, अबार ती का निकरी रा? आपणे 4 दिन बाद जाणो प्रतापगढ़, अबार ती का निकरी रा थे? तो 4-5 दिन बाद जाणो थे, पर मने टाइम भी तो लागेगा आवा में। 5-6 दिन भी वई जावे तो मने वाह रास्ता में। अरे, तो अतरा दिन काय ती लागी रा? बिलेसरी ती कुलताना, कुलताना ती बेलारा, बेलारा ती गंदेर वई प्रतापगढ़ तो आणो तने, हैं? असो कां ती आई रा थे? अरे, तो मूं मोटरसाइकिल ती आई रो नी। रोड कतरो खराब है। बिलेसरी ती कुलताने आवा में 3 दन तो वाट में यहाँ वई जागा मने। ने कुलताने ती वेलारे जाऊंगा तो 1.5 ती 2 दन मान लो, 2 दन वहाँ खोटी वई जागा। कम से कम 5-6 दन आराम ती लागेगा मने प्रतापगढ़ पहुंचवा में, 7वे दन प्रतापगढ़ पहुंचूंगा। या तो गलती कर रा थे, मोटरसाइकिल ती आवा री क्या जरूरत पड़ री है? बिल्कुल मूरख हो कई। पगे पगे आओ नी, पगे पगे आओगा, मूं कै रो हवेरा में निकरोगा, हांजे पहुंच जाओगा। मोटरसाइकिल ती कतरो टाइम लागी जागा, यहाँ खाड़ा खबड़ा कतरा है। अरे हाँ रे, मूं ही पागल है, तो मोटरसाइकिल ती आई रो, मोटरसाइकिल तो वेच नी आतो। वेची दो मोटरसाइकिल, मूं कै रो वेची दो, मारे दो मोटरसाइकिल थी वेची दी, आराम ती पैसा आई गया। अबे घरे नींद काढ़ी रा, कठे भी जाणो तो पगे पगे निकरी जाओ कई। रोड है ही कोनी, काई पे चलाओ के उड़ावा के वणा ने के हवा में। हाँ, वेच दूंगा, आई रो, मूं पगे पगे आई जाऊंगा, है नी? पांच एक दिन बाद निकरी जाऊंगा, पगे पगे आऊंगा, 2 घंटा में पहुंच जाऊंगा। ठीक है। रोड वे तो मोटरसाइकिल चलावे के, हुई जाओ। क्यां जई रा भाई साहब आप? यात्रा जई रा भाई साहब। हैं, कई बात है? सदी कोनी कई। यात्रा जई रा ना जी। छाबड़ी दर्शन करजो। हो, हो, बिल्कुल छाबड़ी दर्शन करांगा नी। हाँ। दर्शन अर्शन तो करे क्या, पर छोटी मोटी यात्रा थोड़ी जई रा कई भाई साहब। हैं? घणी बड़ी यात्रा जई रा है, घणी मुश्किल भरी यात्रा है। कई बात है? में ती आवा रा चांस ही कोनी। हैं? नी, मतलब, कईक तो आवेगा, में ती चांस तो है, ऊपर। हाँ, ऊपर कईक तो वंची ने आवेगा, अब मार में ती। हाँ, कईक तो वंची ने आवेगा। हाँ। घणी जोखिम भरी है क्या यात्रा तो? हाँ, हाँ। तो अशा कई पहाड़ चढ़ना पड़ेगा तमे? पहाड़ कई करे यार भाई साहब, खाड़ो आवेगा पेला तो, वण में समुद्र आवेगा पूरो। समुद्र में बेणो, पण ट्यूब में जाणो, भड़ देना अचानक ही पहाड़ आई जागा। रस्सो फेंकीन पहाड़ पे चढ़नो, पहाड़ चढ़िया जुई के आगे नीचे खाड़ो, पाछी खाई गेरी। वण में पड़ेगा बड़ाई देने, पताई देने, नीचे दलदल पाछो। गिट्टी ने कांकरा ने कई पाटन पूटन सब आवेगा, वो तो क्या। घणी कठिनाई री यात्रा है भाई साहब, मूं तो कै रो जैतर कैतर यात्रा पूरी हो जा बस। अरे, पण चारी धाम में अतरी समस्या भी ना आवे यार। अरे, चारी धाम तो घणो बढ़िया है, वहां तो बड़ो आसानी ती जवाई जा। ने कई दर्शन वई जा, अच्छा बढ़िया। कह रा चारी धाम री यात्रा और हाऊ है कई? अणी यात्रा विचे चारी धाम री यात्रा हाऊ है, अतरी कठिन यात्रा करवा जई रो। हैं? हाँ। अरे, तो असा क्यां जई रा, मने भी तो बताओ। तमाकू लेवा जई रा भाई साहब, प्रतापगढ़। कई, कई, हाँ, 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 यो ना। हाँ, रुकियो। हाँ, रुकियो, कई, कई, कई। हाँ, नहीं रुकियो, मारा। दादी? साहब को, के कह रा? अरे, रोड पे वई प्रतापगढ़ जई रा। हाँ, हाँ, अरे, हाँ। खराब रोड पे वई प्रतापगढ़ जई रा मैं। टेंशन लो मत कभी। हो, नी लो, नी लो। थारा घर बार जा, हमारे लोग। हैं? थारा घर रो सब ध्यान राखूंगा मूं। हाँ। सब, सब ध्यान राखणी ताने। कई है कि बस यात्रा कठिनाई री यात्रा करवा जई रो मूं। हाँ। बिलेसरी ती ठेठ प्रतापगढ़ जई रो, अणी खराब रोड पे। तो आज घणी मतलब समस्या आलो काम है कई। हाँ। वा घरे कई दीजो सबने के बाद जब आवा री है के। आपरे वजह से नाम वई जागा प्रतापगढ़ में बिलेसरी रो। बिलेसरी रो नाम वई जागा, बिलेसरी ती कोई भाई मोटरसाइकिल प्रतापगढ़ आयो है खराब रोड पे। अतरी रिस्क लई रा ना तो, जोखिम भरीन आई रा तो तो मूं ढोल रा पैसा भी नी लूंगा, हां। अरे वाह बेटा वाह। सामान सब लई लीदा के? सब, सब सामान लई लीदा। सामान तो सब लीदा। टायर ट्यूब ने ग्रीस डब्बो ने चेन ने आयल सब लई जाजो टेम ती। सब लई ला, मोटरसाइकिल डबल डबल पार्ट लई ला सब। सब ने एक चा शक्कर भी लीजो, वाट में रोकी रोकी टेंट में चा बणई पीणी पड़ेगा। हाँ, हाँ, टेंट में रुकणो पड़ेगा, 2-4 दन तो हालो, 2-4 दन तो वाट में रुकणो पड़ेगा मने। मतलब रुकणो पड़ेगा, नी तो दो एक महीना री यात्रा है या तो। दो एक महीना री यात्रा है, भगवान जैतर कैतर यात्रा सफल कर दे बस। हाँ। वो हमारा दिख रा, सालो, सालो। हो, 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 मेरी बात है। हाँ, हाँ। सालो, सालो। वदा, वदा, ढोल दो जरा। तो पसे कई तरे बाई री तबियत अबे? अबार तो बढ़िया है, थोड़ी राबड़ी आबड़ी खाई ले ने। अच्छा, राबड़ी आबड़ी खाई ले के? तो वणा ने राबड़ी खवाड़िया करनी, वो कई दानो शरीर है। हाँ। तो अबे रोटी वोटी कई सवा कोनी, दांत है कोनी। तो राबड़ी टाइम टू टाइम खवाड़िया करनी ताकि वो कई रिकवर हो जाए। हाँ। ए, शौकीन भाई। हाँ, अभिषेक भाई। अरे, क्यां जई रा? अरे, बस यो शक्कर लेवाने जई रो कुलताने। ये कुलताने जाणो पड़्यो शक्कर लेवाने? अरे, बस जाणो पड़ रो, साई पड़ी जो। वाह, जाओ, धीरप ती जाजो, ध्यान राखजो, रोड खराब है। ठीक है नी। हाँ, तो मूं यूं कै रो तो थाने, हाँ, के बाई ने रिकवर करनी है, तो खवाड़वा पे थोड़ा पछे ध्यान दीजो, ठीक है नी? हाँ। मैसेज कई आई रा बार बार। कई आयो? कई व्यो? थारी भाई रे ओम शांति ओम। यो शौकीन अबार तो आपणे हामू निकरियो। ने अण रो फोटो आई गयो ग्रुप में को ओम शांति ओम लिखीन नी आई रहा है बाधा कोई भी। हैं? कोई नी आई रहा। कई था? जो भी अणी रोड रस्ते गयो के? हाँ। कोई ना आयो अबार तक। कहाँ आई तो कहाँ वई रो? मोक्ष रो रस्तो ही नी हो तो। अच्छा हाँ, लोग कही रहा कि यो मोक्ष रो रस्तो है कई। अणी पे जो जाई रो, वणरो डायरेक्ट तो मोक्ष होई रो। डायरेक्ट। अरे बाप रे बाप, बेचारा नामे शक्कर सा पत्ती लेवा गयो ने यो मोक्ष होई गयो। अबे कफन ने नारियल ने अगरबत्ती ने फूल मारन मलक सीधा साई गया कई। हाँ, अबे वी लेवान कुण जावे? वी लेवान कुण जावे? हिम्मत कुण करे अतरी ने? पर शक्कर तो साई री, वहां नाके का बारे वहां नाके। शक्कर लाई कोनी अबे। अरे बाप रे बाप, ये तो कोनो नाम नुकसान होई गयो बापड़ा रे। हाँ। मु कही रो थे भी मोक्ष ले लो था। हैं, हैं? अरे, मु जिमूंगा यार, अबार थोड़ाक दन ओर यार। कहाँ? अरे, मैं बाई सेवा करनी हाल तो। तो एक काम करो, बाई ने मोटरसाइकिल पे बैठी ने मन्ने मोक्ष दिवाड़ी दो, रास्ता पे लई दी। या क्या बात कर रहा है यार? अरे, मु भी कई रो सालो, वनरे घरे बेठणो पड़ेगा, अब कई घर हिम्मत तो देनी पड़ेगा ना। हाँ, हाँ, चल। चल। रोड री कई बात करो यार, ते यो गाम में भी सही नी वही रो है, बारणे तो दूर री बात है। तो मैं अटे गाम रा रोड ही तरावण ही छोड़ रखिया ना। कणी काठी समस्या आई री, पामणा पोय हगे करान तैयार कोनी, अणी कीचड़ काचड़ ने देखी नी, सब डाबू डाबू, डाबरा भरिया थका रोड रोड। हाल तो गाड़ रखी का गाम री? वो तो के समस्या परेशानी कतरी आई री अबे सबा ने। कणी? यो सरपंच जो है नी, यो सरपंच है यार काम करे रे। वो तो एक नंबर काम करे। जदी कोनी सरपंच साहब रो काम तो एक नंबर है, कट कई रोड में भी दिक्कत नी आई री, हाँ। सब सुविधा है एक तरह की। हाँ, नी किन्ने कई तकलीफ आई री? नी आई री नी सरपंच साहब। नी, मारे राज में कन्ने की तकलीफ दई रो मु? नी, नी, कट भी कोनी, मान तो कट एक बूर भी तकलीफ कोनी। हाँ, मान लो ये रोड बढ़िया वेतन जरा। तो थे मारा बेटा हवा गाड़ी निकालता, निकलता रोड पे। हाँ, वो तो है। था है जन टाइम मु सरपंच बनियो, हाँ? हाँ। उन टाइम था मार आगे गांगेड़ा करी ने नी कियो तो? हाँ। कि सरपंच साहब, था सरपंच साहब बन जाओ, वेर बाद माने ये महंगाई घटाईजो। हाँ। पेट्रोल रा भाव बढ़ गया ना, नीचे लाना। हाँ। आज थाने पेट्रोल भर रो? नी भर रो, नी कटी जरूरत ही नी पड़ री पेट्रोल री तो भाई। गाड़िया घोड़ा ही कोनी तो क्या ना काम पेट्रोल, पग पगे आई रा न, पग पगे जाई रा, सब काम वही। ने वो तो भले चाहे जो भी हो, पर मान लो थाने पेट्रोल तो नी भर रो नी जाता कहता। ये पेट्रोल का पईया तो वंची रहा है। हाँ। ये लोग गांव में नवी गाड़ी लाई रहा, ये गाड़ियां निकरी नी री, ये गाड़ियां भांगी नी री, टूटी नी री, काक चलाई नी रहा, तो वणरी वजह थी कतरो खर्चो वंची रो ना रे। वंची बाबा होना। कतरो खर्चो वंची रो। घणो वंची रो का। बात तो है। थान तो हाल तो मर के नारेल अगरबत्ती करनी चावे, हाँ, तो यार। हाँ, वी तो मैं तैयार हाँ, ते तस्वीर में तो आओ एक दाण। हैं? मतलब, मैं थान नारेल अगरबत्ती कई करे, थान तस्वीर भेंट करांगा मैं, गिफ्ट दांगा, इतर मान सम्मान करांगा के? मन तो हाल तो मार तो माला पेरेन स्वागत करनो था मारो। माला ये तो पेरावा जोरदार। जोरदार सरपंच मिल्यो थाने काई। घणा जोरदार मली गयो को। मु कई कई रो, रोड रो जो काम चाल रो नी, घणा धूमधाम चाल रो काम। हाँ, यो तो घणो, घणो, घणो लंबो चौड़ो चाल रो है तो। लंबो चौड़ो तो चलाणो पड़ रो। मु कई कई रो, पोर आया था जेसीबी वाला। अब अखबार में फोटो छपाई था के भाई रोड का काम जोरों शोरों चल रहा है। ये रुकड़ा ने आड़ा आड़ा नाकी न गया था। हाँ, अभी पाछा उग गया। हाँ, अभी उग गया पाछा। हाँ, हाँ। फिर बाद दूसरे साल आया था। हाँ। तेरे मेरे खाडे खोदन गया था। हाँ, अभी फिर बुरई गी। नी, वी खेर फेर बुरई गी। वेरे बाद आया था, जो वे रोड पे गट्टी रखी गया। हाँ, वा भी साइड में वईगी सब। अरे, तो दो चार साल बाद फेर आवेगा जेसीबी। हाँ, फेर एक बार शुरू ती, फेर शुरू ती। नी, नी, फेर शुरू ती नी, फेर अखबार में दांगा के जोरों शोरों से रोड का काम चल रहा है। अच्छा। ने पछे रोड बनाऊंगा व्यवस्थित। मु कई रो, रोड रो काम हाल चार पांच साल और चलाऊंगा मु। अच्छा। हाँ, भर्ती के वेगा तरा कणी भी रोड रो काम अतरो लंबो चालियो आज तक? नी चालियो, नी चालनो भी नी चावे। हाँ? ये तो लंबो चौड़ो कई जान, कई मतलब आई रो अणमें पछे। नी, वो मतलब यूं आई रो कि आपणे लंबो चौड़ो रोड रो काम चाल रो है क्या? हाँ। यो मु कई रो कि अतरो मजबूत रोड बनेगा, आखा भारत देश में कटे नी बन्यो होगा। हाँ जी, हाँ। अतरो मजबूत रोड, मु कई रो एरोप्लेन ने, ट्रकां, जेसीबी ने, भी हवाई जहाज ने सब वणी में उतरी जागा। वणी में उतरी जागा, पर ये रोड बनेगा, अतरे तो लोग पछे जमीन पे पग क्या मेलेगा, पछे तो हवा गाड़िया में नी ऊपर उड़ेगा क्या? जमानो भी तो आगे जाई रो, यहाँ थोड़ी रही रो पूरो। नी, नी, वो तो थारी बात मान रो मु। हाँ। पर बाकी मु घणो जोरदार रोड बनाई रो, मु कई रो ते थोड़ी सबर राखो, रोड घणो टापू टाप बनेगा यो। आ यो तो टापू टाप बने, मु तो यूं कई रो तो, कहणो तो के भाई थोड़ीक वाट काढ़ देता नी आवत जावत। हाँ। तो उसे ही वही जातो यूं, अबे यो काम फाइल तो कह रहे नहीं जान में, मैं छपा। तो वाट तो करी दांगा थाने का, मु हेल के जेसीबी आवे के पोर के अणा दना, तो करी दांगा। जदी भाई, यो देखो सरपंच साहब, जेसीबी लग री है, काम तो सब करी दे आपणे। जदी कोनी कई। सरपंच साहब, हाँ। था कई विकास विकास करा कह रहा था। विकास? हाँ? विकास तो है नी आपणे। जदी कोनी कई? अरे, विकास तो हर दिन चाल रो है। यो एलकेजी यूकेजी में एडमिशन करायो अबार अणा दना। यूकेजी में कराया, सरपंच साहब, जो टाइम चुनाव जीत्या था ना, अगले साल तो ये तो विकास तो गया। अगले साल विकास तैयार कर दीदो आपणे। अरे जदी कोनी। हाँ, जदी कई। अच्छो गोरो चिट्टो भी उबी के। मगर खान पान पे ध्यान दूंगा, अच्छो बड़ो विकास कर दूंगा। खान पान तो खवाड़ो की पछे। हाँ। ये तो भाई आयु क्या था, आयु पते वो। खवाड़ो नी तो यार, काम को वई रो नी मेरो वई रो। खेरो यार, नहीं। हाँ? हाँ, नी, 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 वो जो जम्मू तैयार करूंगा। बस रे। हैं? रोड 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 जाप रा, मु कह दूंगा, बिजली उत्पादन ने, नेटवर्क प्रॉब्लम ने, सब मु सही कर दूंगा, थाने कई टेंशन नी। अब आज तो आओ जो बाबा, थाने काम धंधा मारो है क्या? वाह, चलो। सबने काम में कहनो, कच्चो काम सही रो। हाँ। अपना? है ने? काम तो अच्छा सही था जब। ये जहाँ तक रोड रो काम नहीं हुआ है, वहाँ तक लोगों ने चूतिया बनाना पड़ेगा। इतरी समस्या है इतनी तो यार। पाछा लोग मिल जाएगा।